بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرفمند آ بنوکا ہروکاک، اینو نن داکا گدرینگان تینا خضدار سنی نا علاقہ ٹ تو خنان گڑاس گدان میژدارو بندغ تو ننے زہیریس بسک کہ ننا مستنا ثقافت رسم و رواج آک انت مسنو، ننا باوہ پیراک ہم پلٹ کرینو، اوفتا اسہ انت زندگی مسنے اور دا زندگی ٹی اوفتے اخس خوشی ملانے، اخس کہ ارے اوفتا صحت آ جوانو اثر اس تمانے، اوفتا خوراک آک انت مسنو۔ تو دا کل کہ ارے ننا ماضی ئے ننے یاد کیرہ اور بندغ کہ ارے ہمو قوم آک ہرا تینا ماضی ئے یاد کیرہ تو اوفتے بھاز بھلو سبق ملیک، گڑا او شکر بھی کشیرہ اور تینا ماضی آ بھاز سبق حاصل کیرہ۔ اینو نن بسون دا سنگت آتا علاقہ ٹی، داڑے کہ ارے بسنو ہم پلٹ کروکونو ہرادے نومیڈک لائف پارہ اور دنیا ٹی دا گڑاک مریرہ۔ اصل زندگی بھی ہندادے، زندگی نا بنیاد اور اصل خوشی بھی ہنداڑے کہ۔ تو دافتا ہرفنہ۔ ایلو انت حال، جوڑ ٹھیک ٹھاک اس؟ شکر پین ٹائٹ جوڑ خیر۔ پین ٹھیک ٹھاک تکڑا، انت پن نما دیرے؟ عبدالستار۔ ہراکا بروک ارے؟ سوراب۔ سوراب نا، سوراب ایڑے یخ ءِ چاو داسہ۔ جی ہو۔ ولدا گڑا سوراب آ ہراتم پیش تنگ ارے کا؟ بس اللہ خیر۔ کی تو اسہ ارٹ مریک؟ میرا تو ہم پدا پین۔ ولدا گڑا واپس ہراتم ہنورے؟ ولدا کرائی بریک، مسئلہ اچھا، کرائی آ؟ جی ہو۔ یعنی موسم بہار ہرادے پارہ؟ جی۔ ہو۔ ولدا دہنے کہ گڑاس ہندنو ارے کہ ہم پلٹ کروکو۔ ہو۔ او ولدا سندھ آ کارے، نم آنا خضدار ٹی مرے یا نہ، کر؟ خضدار ٹی مرے۔ نمکہ خضدار تو جنت ءِ، بھاز یخ مریک سوراب آ۔ جی ہو۔ ہرا جاگہ اٹی سوراب نا؟ سوراب ماراب۔ ماراب، سیکو ماراب۔ جی ہاں۔ زبردست، عبدالحق صاحب بھی ہمو جاگہ نا سے، جی ہاں۔ ماشاءاللہ، علاقہ تا خبر ءِ تا۔ جی ہاں۔ تو بسون چکر خلکن خنان۔ ہاں۔ دا نما انت۔ اچھا، نم مطلب مخلوق رہینگک داڑے نن شاری زندگی ٹی کچاؤ جاگہ بھی ارے، پکاؤ جاگہ بھی ارے، دائے۔ ہاں۔ تو نما مطلب ہراکہ رہینگنگ نا طریقہ انتے؟ ننا رہینگ نا تمبو ءِ مثال۔ تمبو ءِ او؟ پاٹے او۔ اچھا، مطلب گدان بھی اسکو داسہ تمبو ٹی چینج مسنے او گدان؟ گدان نا ٹائم ہنا اس۔ نہ، گدان جوڑنگ مشکل انت؟ نہ، مفک داسہ۔ گدان انتا جوڑ مریک؟ گدان مثال ڈرسم آ مریک۔ ڈرسم او، ڈرسم ہیٹ نا چاوہ جی بندے، ہو۔ پوجائی۔ جی ہو۔ صحیح۔ ایلو دا انت نا پیہنا میڷ نا گڑا انت جوڑ کیرے؟ اوڑا مثال بو پڑ نا ٹرپ پڑ لیپ۔ ٹرپ پڑ یخ کہ مطلب گرم مریکو۔ جی ہو۔ ٹھیک، ٹھیک۔ تو داسہ داڑے ہڑدے مرورے، مو ولدا ہرانگ ارادہ ءِ نما ہننگ نا؟ ولدا بڑزا سوراب۔ نم، نہ، داسہ اسل ہنداڑے جئی جاگہ یا سرسا کرورے؟ آ، داسہ ہنداڑے جئی۔ تو داڑے گڑا ولدا نما ذریعہ معاش انتے؟ جی؟ ذریعہ ما کاروبار، حساب کتاب دا نن کن؟ ننا مالداری۔ مالداری ہو؟ جی ہو۔ داسہ دا مال تے تکن بھئی ارے داڑے؟ بس ہفہ نا ٹائم پاس کروئی۔ نہ، داسہ پھر اس مسنے دا نم خوش مسرے دا پھرا؟ آ، خوش بھاز مسنو، نن پارہ پھر مرے زیادہ۔ دہنکہ پارہ کہ پھرا زمین خوش مریک، مالدار بھی ہندن خوش مریک، جی چاہو؟ ہو، جی ہو۔ ہو نا؟ ہو۔ تو داسہ دا پھرا ای پا جوانو اثر اس مرو۔ جی ہو۔ صحیح ءِ۔ اچھا، ولدا نما ہرا کہ انت ءِ، پر گدان ٹی بھلو سکون اس ارے، واقعی؟ واو۔ انت وجہ ءِ؟ تو صحیح ءِ۔ ہو نا؟ جی ہو۔ مطلب آسانی اٹ جوان مریک، جوڑ بھی مریک۔ جی ہو۔ اوکا علاوہ کہ ارے ہراتم مچ کریس تہ دریس تہ پین جاگہ سے، ہو تو بلڈنگ اس جاگہ ٹی ہموڑے کہ۔ جی ہو۔ او دراڑے ہرفیس۔ مثال نی تینا مرضی اٹ اس۔ مرضی اٹ۔ ہرانگ سرس سرس۔ سرس، ہو۔ مطلب آزادی کل آن بھلا نعمت ءِ، جی دانا ہو۔ مطلب انت ءِ۔ نن داڑے کرینے بھائی، ڈالڈا ءِ دچارہ، سی، صحت آ نا اثر تمک۔ ماشاءاللہ، نم صحت مند ارے ہمیشہ۔ نن تو بس ہندا خریش ءِ، مثال ہندا پاڷ ءِ ہندا حساب۔ اوف۔ اصل تو صحت خریش ءِ، ہاں؟ جی ہو۔ اچھا، پاڷ آن انت جوڑ کیرے؟ میڷ آن۔ پاڷ آن انت اسہ مثال قرود مریک، مثال پنیر مریک، مثال خاسم مریک، ہاؤ۔ دادے۔ مثال سی ولدا خسی کشتا چکی دے دا کل او مثال ہموڑان پیش تمک۔ ہو نا۔ تو بئے بوچ داڑے انت مریک، نما ہیٹک ہرا بئے بوچ آ زیادہ کنے؟ بئے بوچ اف، مس آبادی مس تو مثال خرسی مریک مثال ہو نا؟ جی ہو۔ نہ، بھاز پائے خرسی مسک اوڑے میل تے بیماری سے ہم لگیک۔ واقعی دا صحیح ءِ؟ ہو۔ ہرا بیماری اوفتا؟ جغر کیرہ۔ ہو نا؟ جی ہو۔ اونا علاج گڑا نم تینٹ کیرے یا ڈاکٹر آتا کارے؟ ڈاکٹر آتا۔ ڈاکٹر آک بریرہ داڑے وخت ما خیالداری کیرہ یا؟ یا بفسہ ننے مثال نن کانہ ہمے کہ دوائی موائی ہو نا؟ بس بلے نا۔ تو دا روڈ ئنا کنارہ ءِ، وائدے دا خنار تو بریرہ ہراڑے حال احوال اس کیر نمے، ہندن ما مسئلہ غاکو۔ ہو۔ ٹھیک ءِ۔ صحیح۔ صحیح۔ پین داسہ دا انت ٹی یخ ٹی اسہ انت اس پٹو پارہ تہ، نم انت پارے دچا اودے کیرے وخت اس یا نہ؟ ہاں یار، نن کپنہ۔ پٹو ننے آ ہنا، نمے آ بھی نا چاوہ؟ ننے آ ہنا چھوٹا۔ انت مہنگائی انت؟ مہنگائی نے لگا 20 ہزار۔ انت مزہ اس پٹو نا یار۔ مزہ اس تو مزہ اس۔ ماش ٹی شاغارہ تہ، جی ہاں۔ ٹیسٹ اس تسکہ، انت مزہ اس تسکہ، ہاں؟ جی ہاں۔ واہ واہ۔ مال دا مال تھڑنگاکین مست مفک۔ اچھا، دا مارکو کنو ما؟ سنگت امر ارے؟ ٹائٹ ارے جوڑ؟ نا پن دیرے؟ زہیر، امر جوانو پن سے نا؟ امان اللہ نا؟ اچھا، او شک کیک نی؟ نا پن دیرے؟ عباس۔ عباس نا؟ عبدالوحید۔ یار نی ننکہ شئیر اس خل نا، ہمے انت نا قلات آ بسونس، قلات نا ٹی شاعر، شاعری خانہ نا علاقہ ءِ۔ نی مچے ہندنو سیکو مارا والو شئیر اس خل، دا کرے دیسہ والا شئیر خلیسہ وا، شوتار اس خلیسہ۔ ہمو روزان کہ مچ خلوہ؟ بفک۔ ہو نا، صحیح ءِ۔ یاد کیسہ ایلو چکر او۔ نی برک داکا۔ ٹھیک، ٹھیک۔ بھائی بر ننے بھاز خوشی مس نن نمے خنان۔ ولدا کوک نما بھی ہنداڑے کنو، یخ دتن روتا چاو۔ یار، مش ٹھیک۔ ہو نا، مش دے دیکھتا۔ نہ، پیرنگ آک خواہ پیرنگ۔ پیرنگ آک؟ جی ہاں۔ صحیح، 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 صحیح۔ ٹھیک۔ عبدالحق صاحب، ہمو خناس مالی آ زندگی ءِ؟ مالی آ زندگی سر، ننا باوہ پیرہ غاتا کل ئنا بلوچ قوم ئنا ہندا مسنے۔ دا کل مسنے بھائی۔ او کل مسنے۔ او داسہ دا ترقی کرینن، کس بلڈنگ آتیٹی بسنے دا کنے، لیکن اصل بنیادی بلوچ نا کہ ارے تاریخ ءِ، نی ہُرس براہوئی نا ہندا مسنے۔ ہاں۔ ہم پلٹ والا پہوالی مسنے، مالداری مسنے۔ اچھا، داڑے سکون اس بھی عجیب ءُ مرو۔ تو داڑے بھاز سکون ارے۔ خیر، نن دا زندگی ٹی تو متنن ہیت او دا، ہاں۔ بنگنن باوہ غاتان، پیرہ غاتان، دا بھاز سکون مسنے۔ تو مطلب باوہ پیرہ غاک یاد مریرہ دا گڑا بندغ؟ نہ، بھاز یاد مریرہ۔ انتئے نن تینا باوہ غاتان بنگن دا ہیت آتے، ہاؤ۔ پدا انت ئسک۔ تو ہرا ٹائم ننا گدانک ئسو، داسہ گدان چھٹانے۔ جیو۔ گدان تے کریر تو گدان تیٹی پہ گدان خلکرہ، گڑا ہرا کہ بھلا اس انت ئنا ہمو انت آتاکو، اونا گدان گڑا بڑز خلکرہ تا۔ اچھا، اولی ٹی اونا گدان اولی اسکہ؟ ٹی اونا گدان اس کہ پیشن اس بسکہ، دا خلق خواجہ دیرے۔ حال خلق حوالی اوتو خواجہ مسکہ ولے؟ خلق خواجہ او، خلق خواجہ بسکہ، گڑا اوڑتو حالی حوالی مسکہ۔ واہ واہ۔ اچھا، دافتا ہمو لڑنا مقصد بنیادی انت مریک؟ مقصد دادے کہ اوفتے دا مال ئنا خوراک ءِ۔ ہاؤ۔ خوراک کن ہراڑے کہ اوفتا مالداری مسنے، پین متنے اوفتا۔ صرف او مال تے کہ تینا ہراڑے بئے ئس خنانو، بوچ ئس خنانو، اوکان پین گڑا مینگ ہنانو۔ لیکن بلوچستان ٹی داڑے انگریز ئس بسس وزٹ کریسس۔ ہاں۔ او ولدا آخر ٹی اینالائز کریسس، تینا تجزیہ ءِ تسس کہ دا بلوچستان نا زمین کہ ارے بنجر زمین ءِ اور مشی علاقہ ءِ، تو داڑے لائیو اسٹاک کہ ارا مالداری نا دا مناسب ءِ دا زمین داکہ۔ تو زراعت کہ ولدا زمین ءِ برابر مروئی ءِ، اوڑے زیات دیر مروئی ءِ، داڑے دیر نا بھی کمی ءِ، زمین برابر افک، ہراکہ دافتا زندگی ءِ ایلم تا، ہاں، ہاں۔ اور اصل خوشحالی داٹی ءِ۔ اصل خوشحالی داٹی ءِ، ہاؤ۔ بالکل۔ انتئے کہ پھر مریکہ تو دا مش دا آباد مننگ کنے کپسہ۔ جی ہاؤ۔ مشکو، بھنجاکو، بٹاکو تو دافتا زی آ بریک بئے۔ تو دا بئے مالداری ٹی تو دا زیادہ تر کرے مریرہ، استعمال مریک۔ اچھا، ایلو دا، دافتا ہروک زندگی ٹی نن پانہ مشکل ارے، لیکن داڑے بر دافتا چہرہ غا مسکراہٹ ءِ، مخنگ ءِ۔ اچھا، صحت تا صحیح ءِ، بیماری اف، شوگر، بلڈ پریشر دا تپس اسل؟ بالکل تپس، اور ننے آن زیادہ دا کہ ارے خوشحال خوشحال او۔ سمجھرہ، بھاز خوشحال او۔ شار ٹی کان مخوکو بندغ خنپنہ۔ داڑے برین دا چناک مخیرہ خنسہ او تا دا۔ اخہ زیبا مخنگ ٹی دا۔ ہاں؟ بالکل۔ شار ئنا زندگی دادے سر، اسہ حویلی ایلو حویلی نا خبر اف تا۔ داسہ دا گدانک اخس خلوکو، دا اسہ اراہو۔ یعنی غم خوشی اسہ ارا ٹی پاٹ اس مس، اسہ ارا ٹی کہ ارے خسیس مس، کل کنیرہ مون۔ ہاؤ، ہاؤ۔ تو دا، دافتا ہندادے سخاوت داٹی بھاز ارے۔ سخاوت، اسٹ ایلو تو کوآپریشن، تعاون۔ بس اسٹ ایلو نا اسہ ارا ٹی گڑاس مس، ایلو ٹی متو پریشان افک، اے ارا ٹی ارے۔ بس اوار کنیرہ، اسہ بور اسے، پتی سے، چاہ اسے، پاٹ اسے، نت اسے۔ اچھا، شار ٹی داسہ ننے نت متو پریشان ان، چناک لنگڑو۔ دا اران اے ارا حویلی والا ءِ خبر اف کہ انت اس مسنے، انت اس متنے۔ دا داسہ ٹوٹل تینا زندگی اسٹ ءِ او۔ اصل ہیت دادے کہ اگر دا اسہ زنجیر نا کڑی ءِ، دا کل داسہ محل اسے داڑے۔ کڑی مس، او گڑا پریشان مفک۔ پریشانی یکہ تنہا تینے محسوس کپک۔ اور کل آن بھلا پریشانی بندغ تینے یکہ تنہا فیل کرے، محسوس کرے، گڑا کہ ارے اونا ہندن بیماریک شروع مسو، ٹینشن شروع مس، تو مطلب اوفتا اڑ جنجال آک ہموکا شروع مسو۔ تو اصل ٹی دافتا مسئلہ ہندا، دافتا بیمار مفس ہنداڑان، اسٹ ایلو تو اوارو۔ یعنی ٹینشن فری او۔ خوشی ٹی، غمی ٹی تینا اسہ کڑی نا حصہ او۔ او شار ٹی ہر کس نا مریک، اونا تینا جند ئنا زی آ ٹی۔ واہ واہ۔ داڑے دا اسٹ اس بیمار مس تو کل دا ایسکا او بیمار مچا دا کل مچ مریرہ، کاٹم آ تا تولرہ۔ اچھا، نم بیمار مریرے، انت انت گڑا، نن گولی کونیرے، نم انت دوائی براہوئی گری کونیرے؟ ننا چا پیشن نا بوچ موچ ہندا حساب۔ اچھا، انت بوچاک انت انتو؟ بوچ بس گوئی مادہ ارے۔ ہو۔ جی ہاں۔ اچھا، دا علاقہ ٹی مفک، نما علاقہ ماراپے، سوراپے، اوڑے زیادہ اریک۔ ہمو دوائی کو بیمار مسرے کونیرے یا وخت وخت ایتے تداوی کہ بھی کونیرے تا؟ ہاں، بیمار مسرے۔ مسرے گڑا سٹی کنوئی اف نا؟ ہاں۔ زیادہ بندغ کون دا بکا خراب مرے، مطلب عجیب بیماری بھی پیدا مریک نا؟ ٹھیک، ٹھیک۔ ہیت لگے نا بیمار دوائی کونیرے؟ اِسلہ کنا گولی مولی نا۔ نہ، دا براہوئی گری آ؟ براہوئی والا گڑ کاکڑ۔ گڑ کاکڑ او؟ واہ، واہ، دا اچھا، پشی اسے انت دوائی سے کنے گودی انت پارہ؟ پشی گند لگا دا بس بریک پٹک تہ۔ چاسہ تہ؟ سمسوک پارہ تہ۔ نما خوراک کن مرہ دا دانکو وغیرہ کٹار کن تو بریک ہمیشہ یا؟ ہاں، او دا سنا نو راج چھوٹا۔ ہاں نا؟ جی ہاں۔ مالو تو مسکہ کیتا کشارہ کنگرہ بس چل تے ٹی، خوراک برابر۔ الار ملار آک اسرک دا کل، ہاں؟ پین پٹہ ہم بھی داسہ ہنائی ہنو چاوہ۔ گڑا داسہ ہاو، پٹہ ورا انتے کیرہ زیادہ؟ پٹہ ورا زیادہ میل تے کیرہ؟ میل تے کیرہ، میل تے کیرہ؟ ہو نا؟ اچھا، پزور مرے زیادہ ہو؟ ٹھیک، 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 صحیح۔ چلو۔ ہاو، عبدالحق صاحب۔ انت حوالہ تے بنگُن دا سنگت نا؟ سنگت نا حوالہ تے بنگُن، ماشاءاللہ، دا عمر آن چنکو سے صحیح، ہرا ثقافتی انت آتے اوفتے پاننگ کننگ کپک، ہرا بوچ آتا پنکو اوفتے بھی وعلیکم السلام، دا ایلم۔ بر، بر، بر۔ تولبو داکا، داکا بابو، تولبو۔ داکا جوانیکا تول نا۔ ہو نا، تینا حال احوال۔ زندگی ٹھیک ٹھاک جوڑ خیر۔ ای ہراڑے کاو کیوہ دا کریاتو حال احوال مریک، دا سسٹم آک مریرہ۔ ہاؤ۔ پین۔ پین جوڑ اس، ٹائٹ اس، ٹھیک ٹھاک اس۔ مالداری، میژداری، حساب کتاب؟ میژداری اللہ نا گنجاکو۔ ہاؤ۔ نما انت، نن شار ٹی مرینہ، کانہ، نوکری اس کینہ دائے، یا دکانداری اس مریک، نما ذریعہ معاش انت ءِ، کمائی نا ذریعہ؟ ننا کمائی مالداری ءِ۔ مالداری ہو؟ ہلہ بڈ ءِ، بٹھی ءِ، غلہ ءِ، قدیم ءِ، متھا ءِ۔ نہ، غلہ تو ہمودے زمینداری مریک، نم غلہ تو باٹ ہلیرے۔ باٹ ہلینہ، ہنداڑے مال تے تینہ۔ مال اس تیرے، ہو۔ ہلہ۔ تو اچھا، مال تیٹی نما انت انت زیادہ مریک؟ میڷ مریک، ہیٹ مریک؟ ہیٹ، میڷ، خڑ، مت۔ نم کہ ہرا فائدہ زیادہ؟ خڑ، مت۔ فائدہ۔ ہو نا؟ اچھا، دا انت مالداری، آبادی، پھر برسات۔ ولدا کہ ارے ہیٹ تا خوڑدہ غاتے انت پارہ؟ انت آتے، دغتے؟ گوگ۔ گوگ۔ اچھا، ولدا مرنا انتے چوری انت پارے؟ خوڑدہ۔ اچھا، خوڑدہ بھازی تا انت پارے؟ بھازی؟ ہاؤ۔ زہ۔ زہ۔ دا دے تو۔ پاڷ آن انت جوڑ دے؟ پاڷ آن ہر گڑا جوڑ کینہ۔ مثلاً؟ خریش، خروت، شیلانچ۔ ہاؤ۔ نن ایڑے ڈالڈا کنین، نم داڑے انت کنیرے؟ سی۔ نن خریش کنین۔ ہاؤ نا؟ ہاؤ۔ ہندا خاطر صحت دے صحیح۔ او ننا پاٹ آن بارے سے مسے ہندنا سے۔ نہ، او تو۔ خدا دے خریش تے دیر با کیرے، کم پیرے۔ ہزار ٹی پا ہزار ٹی اسٹ اس کمزور مس تو اودے کمزور پاپسہ نا۔ بھازی ہروئی نا۔ اچھا، دا گدان میدان آتے ٹی امر سکون محسوس کیرے جوان؟ ننا سکون ہندا گدان کنا۔ نن ایڑے بلڈنگ آتے رہینگنہ سکون اف۔ یخ ءِ یا تو بھاز گرمی ءِ۔ ایڑے تو نن شار ٹی برن، ننا کرے چرو بفک دا انٹرویو تے جنو۔ چلو پین۔ داسہ ہرانگ مونی ارادہ ہنپنگ نا؟ بڑزائی خراسان۔ نہ، داسہ یخ ءِ، داسہ ہناسہ ایڑے ولدا تفسہ۔ ایڑے تفپنہ نن۔ نہ، داسہ پھر کرینے، بنگُن برف کرینے دانگان تا کپوتو آ۔ کپوتو آ؟ ہو۔ داسہ امر کاسہ، ولدا تو ہنوس کرائی آ؟ کرائی آ داسہ 20 دے بچانے۔ ہو نا، بس صحیح ءِ۔ انتے، نی ہرا جاگہ نا اسس؟ ای ہندا خضدار۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ خنم کپوتو نا تعریف ءِ کریس۔ ننا است عظیم علاقہ نا چانہ بار گڑا است دے۔ بڑزا بس کپوتو آ۔ چلو، منت وار بھائی، بسن داڑے چکر خلکن خنان ایلم تو حال احوال مسک۔ اور رہائش بود و باش ماشاءاللہ چنات تا خنان خوش و مخوک، جنداک تا بھی ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک۔ تو ننے بھاز خوشی مس۔ نن تو ملان ننے بھاز خوشی مس۔ بسرے حال احوال نن تو کریرے براہوئی گری۔ تو نما منت وار بھاز بھاز۔ نما شکریہ با۔